Die Geschichte zum 50. Geburtstag. 50 Dosen, Rosen. Für deine stolzen 50 Jahre suchte ich das passende Geschenk für dich. Ich ging in ein Geschäft hinein und kaufte etwas Tolles für die Katze ein. Quatsch. Nochmal. Ich ging in ein Geschäft hinein, es sollte für dich eine Freude sein. Die eine liebt Konkretes nur, die andere das Abstrakte, die dritte schwärmt für die Natur und deshalb für das Nackte. Die vierte mag den Fuß vom Schwein, die fünfte gern den Tanz, die sechste liebt den roten Wein, die siebte liebt viel Glanz. Für jeden gibt es was von Wert, für das er lebt und streitet, und jeder hat sein Steckenpferd, auf dem er immer reitet. Ich dachte da an 50 Rosen, das könnte dir gefallen. Das geht bestimmt nicht in die Hosen, da würdest du vor Freude schallen. Die Bestellung war sehr schnell gemacht, ein Mitarbeiter packte ein, ich trug das Päckchen dann ganz sacht zu dir ins Haus hinein. Nun pack es aus, ich bin gespannt, wie sie dir nun gefallen. Ich find es hier sehr amüsant, drum lass die Korken knallen. Oh, was ist denn da passiert? Wie sehen die Rosen aus? Der Mitarbeiter wird massakriert, fliegt aus dem Laden raus. Was für ein Landsmann war denn das? Der verwechselt R mit D. Na, das ist ja ziemlich krass. Oh, das tut schon weh, herrje. Wenn's ein Chinese gewesen wär, dann hättest du anstatt der Rosen womöglich Nieten mehr und mehr mit deinen 50 Losen. Ein Trost ist mir bei diesem Missgeschick, ich seh's direkt mit einem Blick, das Haltbarkeitsdatum. Oh, da bin ich froh. Denn deine hübschen Dosen, die halten viel, viel länger als alle hübschen Rosen.